Ul dad buha, panamuna na Maurida Yesus Kristus. Paraga bal deka waing ege ati. Ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB, Hilu Anakalang. Badad pa babacaya na renungan yai, malakata habayang. O Mauri Ala Ama, maing tu au majaga. Mauri rahi biha jeka rahi madi. Yaga manyama huhu anamu, tarahi na ya ba makarudu karada ta hagamu. Mula na ba ma aya, na pa ai, yaga na panamungumu. Walung ta ladu na malapahu, toma ta ladu na ya, iraka piaku na nyama ba iga mata magaluli ha dona. Higulu na Mauri tarahi na ya, buhang meka patengi rangu ya na pulungum. Na unam, kamu uli gama ka tapulung tapeka. Dang, kama piku maka ba ma pahalaku ya na pawukumu, ta murukuma. Mula ni Mauri Yesus jeka dinga na pamani ma. Amin. Ul dad buha, na renungan na duta tarahi na ya, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, na hagelahawola ta habali hawina. Mazmur 4 na papatadada, jeka dika na bajar 2-na. Na mawina na linguna. Jaka ku panawa, hima kiwa nyuwa, o Ala makaheri wa. Baku hawina, au madula wa. Namu kiwa nyuwa, patengi kinya na habayangugu. Mazmur kawodu 4, bajaru 2. Oli buhagu, Brian, na padita mahalemu ta karija bakulu. Badi 14 dau naka, bana dadi padita ta karija nau. Mangka, anya na hatau na mabakul karija, na penatua, na mapaniwaine na ngarana. Pitnane, padowine majala wine. Hadukaneka na ati na duna i Brian. Binguneka, dana pemangka papabikarunya. Higul naka, tadal hawinana. Habayangneka lai Mauri. Karaineka pengu manyakatu, jeka kalua walung lai Mauri. Manga winaka. Na hawina yayi, duma mema giya. Oli mema neya na daitu tidungugu winaka. Tu buha, na pabaca data la yayi. Ta deki ne ngerana na hawinana, na pahagada na pemazmur. Na pemazmur, pewiki mane, bana padenungu na patana, mula na nauka, panawaneka lai Ala na makaheri ya. Na tau, na mabuhangu pakowalungu, yeya, na mapani puluwainya na ngarana na pemazmur. Oli buhagu, ba ngahi tau rara take na pemazmur, ka ku bani ka namu wina, ka na pijal na atigu wina. Taka duna na panamunya. Abu wulu di madoku wine i Mauri. Higul naka, na pemazmur, taba pabakulneka na atina. Na ati manunguna, wengu bana wongu maraku. Yeka, bana padaingu, bana maninya i Mauri. Bana paharaka wikina lai Mauri, lai Ala. Yeya, dina mipuhu bana juda na ridungu, wengu magalulina. Na pinutana padauda, daungu de ta pinuri. Bana woka deka na madakalung, tatome pangadang, ka ku taungu hepa wida. Taka badadi pa bam pahalaki, na mainggu tapangadangumu, pakatana letu pangtaatumu. Manga kadumika pakahoru karada lai Mauri, ba mu patomanya na hawinamu. Brian, jeka na pemazmur, ba di paita deka na pata na makalung. Na magaluli hadadona, padaingu koli de ta habali hawinada. Ba tapatoma kanyaka lai Mauri. Amin. Malakata habayang. O Mauri Allah maing tu au majaga. Manga meka, patengi ya, parangu ya, na lipulungumu. Woga maka namu kalua, ka mamaka ba ma pahalaku ya. Ba ngahi tau rara takama Mauri, ba mapada kanyaka na hawina, ba ikangka mapaniwaiga me na ngarama. Na hid na atima. Nyiama. Manga mapangadanya, ka mataungu hepa wima. Taka na pulungumu, na peka gama nyiama. Abu wulu di majala ba wing. Tanoka inaka Mauri, dima watu haila manung li au. Dim paharakanya bolu daba na namadadi. Mula ni Mauri Yesus, jeka diga na pamani ma. Amin. Di nau naka ul dad buha, na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jeka ba mi pabarinya ta ulim. Jeka tau mi nauka, merjala ka inaka, ba mi diki duma mi, ba mi wewarunya na lipulung. Nyiami, jeka na yeka bi. Mauri Yesus na wogimi wai maringu wai malala.